Azul nnun. Nagi n uvidyu mas d aslkim da itrmas snat tɣawsiwin. D ntnti as a iskar timskrin lli akk tannayt. Snat tɣawsiwin ad gant sin izwiln: 0 d 1. Ɣila rad nini d ixf nk: aslkim ad mamnk s a iḥssu nɣ d mamnk s a iḥṭṭu isfka zund tiwlafin, imsli, ividyutn, iḍrisn? G umzwaru, iɣ nnna aslkim iẓḍar ad ig wa nnk n aslkim nit, iẓḍar ad ig tiliɣri, iẓḍar ad ig tlfaz g uzmz ad. Kra ka trit illa gis uslkim. Ha ackid ɣila ad nkcm s ugri. G izwiln nnɣ illa udɣar n ifrdas, timrawin, timaḍ d afḍan. Ukan tfrt n is a ka da nkkat f 10, mac izwiln lli itrmas uslkim gisn adɣar n id 1, id 2, id 4, id 8, ukan tfrt n is a ka da nkkat f 2, ma ad mi ttinin binary number system. Angraw n usin ran izwiln, s taɛrabt da as ttinin نظام ثنائي الأعداد. Matta ɣikan? Rad nasi izwil n 9 s umdya, 9 da ittyara s ɣmka: 1001. S mamnk? Waxa, waxa. 1 iɣ ittut f 1 ar yakka 1. 0 iɣ ittut f 2 ar yakka 0. 0 iɣ ittut f 4 ar yakka 0. 8 iɣ ittut f 1 ar yakka 8. 8 ar nrnu 1 ar yakka 9. Ɣamka ad as a tt iḥssu uslkim. Ɣilad nssn mamnk s a iḥssu izwiln. Iwa imma iḍrisn mamnk? Ula nttni kraygatt askkil illa s umatar ns. Zun d ɣamka. Waxa, si Ḥmza, ur tnnit ma ihrcn, imma tiwlafin? Kraygatt tawlaft gis tigzmin bahra mẓẓayin, ar asnt ttinin ipiksiln, pixels. Kraygatt apiksil illa s uklu ns. Kraygatt aklu illa s umatar ns. Zun d ɣamka. Rad iyi tinit ɣila: imma ividyutn? Rad ak iniɣ zun d ividyutn zund tiwlafin, rad ak iniɣ kra iẓlin s tiwlafin iẓli s ividyutn, d yan umlaɣ t ur tssint: yat tasint g uvidyu tlla gis kra 10 n tiwlaft niɣ frame. Mayad ar ittini mas d kraygatt tawlaft gis id mlyun n ipiksiln. S ɣamkad nit rad naf mas d yat tusdidt n kra n uvidyu mknna iga rad gis tili id mlyar n ipiksiln. Imma imsli ula ntta, asnaḥya lli illan da ittwiskar s tsɣnin niɣ tisɣan zun d ɣamka. Da ittasi tasskflt n wawal d wanaw n wawal. Iẓḍar ad yadda tissant maya, iẓḍar ad t ur tissant. Ciao ciao.